Pri lavi i konsern tou dimoun e Gouvernman in pran bokou mezir pour adres sa. Pandan mon vizit lo Praslin ek La Digue, zabitan in eksprim konsern avek pri lavi ki pli o. Ozordi mon met lanfaz lo serten keksoz. SEYPEC i vann karbiran menm pri lo Mahé, Praslin ek La Digue. PUC i vann elektrisite menm pri lo Mahé, Praslin ek La Digue. STC i vann 15 komodite de baz menm pri lo Mahé, Praslin ek La Digue. Malgre tou sa zefor kolektif, zabitan Praslin ek La Digue i santi ki diferans pri lo komodite e materyo konstriksyon i plis ki sa kou transportasyon bato. Pour ede adres sa, apartir le 16 Mars sa lannen, tou komodite dan laboutik STC pour ganny vann menm pri lo Praslin ek La Digue parey lo Mahé. Sa i osi enkli sa nouvo laboutik STC Grand Anse Praslin ki vann serten prodwi e materyo konstriksyon. En dezyenm lakonpannyen pour konmans prodiksyon blok lo Praslin tre byento. Mon swete ki sa va ede redwir kou materyo konstriksyon lo Praslin e La Digue.